أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьединго хириял диналъул яцал, баркула нужеда тӀаде щвараб кӀалбиччан къо, кӀудияб гӀид. Аллагьас гьаб Рамазан моцӀалда жаниб ккурал кӀалалги, гьарурал лъикӀал гӀамалалги, садакъа-хайратги, рарал таравихӀалги, кинабго лъикӀабщинаб гӀамал къабул гьабеги. Къабул гьабун, аза-азариде бахинеги гьабеги. Рамазан моцӀалда жаниб щибаб сордоялъ аза-азарго жужахӀалъе мустахӀикъав чи тархъулин абун буго, ахирисеб кӀалбиччан къоялъул сордоялъ, ай гӀидалъул сордоялъ, сахаб моцӀалъ тархъарал гӀанасебги тархъулин абун буго. Аллагьас нилъ жиндирго цӀоб-рахӀмуялдалъун ккезе гьареги гьеб жужахӀалъе мустахӀикълъун рукӀарал тархъарал гӀадамазда гьоркьоре. ЖужахӀалдасанги тархъун, алжан насиб гьабурал агьлуялда гьоркьоре ккезе гьареги Аллагьас нилъ. Хириял диналъул вацалги яцалги, гьаб гӀидалъул къо, кӀалбиччан къо, гьеб буго рохалилаб къо. Гьеб рохел загьир гьабизе мустахӀикъабги буго, шаргӀалъ бихьизе гьабурабги буго. Къуръаналда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къул бифадлиллагьи ва бирахӀматигьи фабизалика фальяфрахӀу». Дуца абейила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, абун, аварагасда хитӀаб гьабун абулеб буго: «Аллагьасул цӀобалдалъунги Аллагьасул рахӀматалдалъунги нуж рохайила», – абун. Гьанже Рамазан моцӀалъ жужахӀалдасан тархъиги жаниб бугеб, Аллагь тӀаса лъугьиги бугеб, мунагьал чуриги бугеб, лъикӀал гӀамалал гьаризе тавфикъги бугеб, шайтӀанги бухьараб, гьелдаса кӀудияб бусурбабазе бугеб рахӀматги цӀобги щибха букӀинеб Аллагьасул рахъалдасан. Гьединаб рахӀматалъеги рохайила абун Аллагьасул Къуръаналда нас бугелъул, нилъеца рохел загьир гьабизе мустахӀикъаб къо буго гьеб. Аллагьас нилъер гьеб гӀидалъул къоги къабул гьабеги. Гьеб гӀидалъул къо цохӀо гӀидалъул къо букӀин гуронаниги, цинги бусурбаби гурел чагӀазул гӀидалдасан батӀа бахъула гьеб гӀидалъул къо Аллагьасде гӀагарлъулеб гӀамаллъун букӀиналдалъун, Аллагь кӀодо гьави жаниб букӀиналдалъун, Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀат, цадахъ данделъун, жамагӀаталда гӀидалъул как бай гӀадинаб бугонаниги, закат, сахӀ тӀад гьабураб, гьеб тӀобитӀун факъирзабазе кумек гьаби гӀадинаб бугонаниги, кинабниги Аллагьасде гӀагарлъулеб гӀамал буго жаниб. Цоцаде тӀадеги ун баркизеги баркулеб, цинги цоцал рохизеги гьарулеб гьединаб къо буго гӀидалъул къо. Амма бусурбаби гурел чагӀазул гӀидал, праздникал рукӀуна, бихьиналги руччабиги жоралеб, гьекъел-мехтел жаниб букӀунеб, гьекъон хадуб гӀасилъи жинда хӀалтӀизе гьабулеб. Аллагьас нилъер гьаб гӀид гьабеги, Аллагьасги аварагасги малъухъе гьабулеб, шаргӀалда рекъон тӀобитӀулеблъун. Аварагасул асхӀабзабазги, радияллагьу гӀангьум, данде чӀвараб мехалъ гӀидалъул къоялъ абулаан: «Аллагьас гьабурабщинаб гӀамал гьаб моцӀалда жаниб нижерги къабул гьабеги, нужерги къабул гьабеги», – абун. Гьанже гьеб гӀидалъул къоялъ гӀидалъул какде хехго инеги суннатаб буго, хутӀба гьабулев имамасе хутӀизегӀан. Гьев как базе заман щвараб мехалъ вачӀине чӀезе суннатаб буго. Гьеб гӀидалъул какде риччанхъун лъелго инеги хирияб буго рекӀун иналдасан. ГӀидалъул къоялъ гӀидалъул суннатаб черх чуризеги суннатаб буго. Гьединго берцинаб ретӀел ретӀун, берцинал махӀал гьарун къачӀадизеги суннатаб буго бихьиназе. Амма руччабазе берцинал махӀал гьаризеги, къачӀа-кӀатӀазеги бихьинал ругеб бакӀалда, къачӀа-кӀатӀан берцинаб махӀ гьабун рахъине бегьуларо, гьукъараб буго шаргӀалда. Гьединго гӀидалъул какде инегӀан, цо чанго чамасда кванан, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀунизеги рекъараб буго. Анасидасан, радияллагьу гӀанху, бицараб хӀадисалда бицунеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, унароанила гӀидалъул къоялъ какде, цо чанго чамасда кванан гурого. Гьес гьебги витруялда кваналаанила, лъабго, щуго, гьедин витруялда кваназеги мустахӀикъаб буго. Гьанже основной жо кӀалбиччан сордоялъ, гӀидалъул сордоялъ гьабизе Аллагьасул рахъалдасан тӀад лъураб, бищунго кӀвар бугеб жо буго кӀалбиччан къоялъул закат, сахӀ бахъи. Гьеб кӀалбиччан къоялъул сахӀги нилъер умматалъул, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, умматалъул хаслъабаздасан жо буго. Гьебги тӀад гьабуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялдасан Мадинаялде гьижра гьабун кӀиабилеб соналъ гӀидалъул къоялда кӀиго къоялъ цебе. Гьеб тӀад гьабурабги буго кӀал ккурав чи вацӀцӀад гьавизе, кӀал ккурав чиясул кӀал бацӀцӀад гьабизе жагъаллъиялдасан гьеб кӀалалда жаниб ккараб. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, рагӀиги буго, хӀадис буго: «Садакъатул фитӀри тӀугьратун лиссаими минал лагъви ва рафаси», кӀалбиччан къоялъул сахӀ, закат, гьеб бугила рацӀцӀалъи кӀал ккурав чиясе жаниб ккараб жагъаллъиялдасан, кколареб рагӀи абиялдасан, чорокаб мацӀ бициналдасан. Абу Давудица бицараб хӀадис буго гьеб. Гьединго гьеб сахӀ тӀобитӀи, гьеб ккола факъирзабазде гурхӀел гьабун тӀад лъураб фарз. КӀалбиччан къоялъ. ХӀадисалда бугеб гӀаднан: «Агънугьум гӀан зилли суали фи гьазал явми», нужеца гьаб къоялъ гьел факъирзаби гьаризе ккеялдасан гьезие гӀей гьабейила, гьел нечезе тӀамугейила гьеб къоялъ гӀаги абун, равагьу Дарукъутнию вал Байгьакъию. Гьеб кӀалбиччан къоялъул сахӀ, закагӀат кьей сабаб буго кӀал ккурав чиясул кӀал къабуллъиялъеги. Хабар, хӀадис букӀиналъе гӀоло: «Савму Рамазана мугӀаллакъун байна самаи вал арзи». Рамазан моцӀалъул кӀал дила чӀун букӀунила зобалаздаги ракьалдаги гьоркьоб эхеде бархичӀого. «Илла би закатил фитӀри», кӀалбиччан къоялъул сахӀ кьун гурого. Равагьу Абу ХӀафс бину Шагьин, гьес гьеб хӀадис жаййидул иснад бугиланги абулеб буго. КӀалбиччан къоялъул сахӀ кьезе тӀадаб буго, жинда аскӀоб гьеб кӀал ккураб, кӀалбиччан къоялъул сордо къоялъе гӀураб къадаралдасан тӀокӀлъи бугев чиясда. Гьес гьеб сахӀ, закагӀат бахъизе ккола жиндасагоги, жинца хьихьизе тӀадавщинав чиясдасанги, жиндирго лъимал ругонаниги, жиндирго эбел-эмен ругонаниги, херлъун мискинал, жиндирго чӀужу йигонаниги. Амма барщун нахъе арай, барщун чӀарай чӀужуялдасан бахъизе тӀадаб гьечӀо. Гьебги бичӀчӀизе ккола руччабазда, гьелдалъун нилъеда бичӀчӀизе гьабулеб буго, росасда гӀенеккун, росас малъухъе рукӀине ккола руччаби, шаргӀалдасан бахъараб жо гьез тӀад къала гьечӀебгӀан заманаялъ. ХӀатта жеги цо цӀар, кӀиго цӀар тӀамун йиччарай чӀужуялдасагицин бахъизе тӀадаб буго росас, вукӀарав росас гьезул гӀидда тӀубазегӀан. ХӀатта лъабго цӀар тӀамурай йигонаниги, ургьиб лъимер бугей чӀужуялдасан, йикӀарай чӀужуялдасан гьеб лъимер гьабизегӀан заманалда жаниб гӀид тӀаде щванани, гьелдасанги сахӀ бахъизе тӀадаб буго вукӀарав росас. Амма гьес гьеб тӀобитӀичӀонани, гьездасан гьеб сахӀги бахъичӀонани, жододаго гьел руччабазда тӀалъула гьеб бахъизе, цо цӀар тӀамурайги, лъабго цӀар тӀамун ургьиб лъимер бугейги, гьезул гьеб сахӀ бахъиялде хӀал кӀолеб бугонани. Гьеб сахӀги букӀуна гӀемерисеб бетӀербахъиялъе хӀалтӀизабулеб жоялдасан. Ай, нилъер гьаниб ролъалдасан букӀина: «Илла аннагьу ла баъса бииттибагӀи мазгьаби Аби ХӀанифат». Амма гьаб заманалда имам Абу ХӀанифал мазгьабал нахъ рилъинеги бегьула, гьелъулъ щибниги къварилъи гьечӀо. Гьеб гьаб масъалаялъулъ, закатул фитралъул масъалаялъулъ. Гьеб гьесул мазгьабги буго жавазу дафгӀил къимати, гьагъаб сахӀалъул къимат кьезе бегьи. Амма никеда лъазе ккола, Абу ХӀанифал мазгьабалда сахӀ кӀудияб буго, лъабго килаги 800 грамм анасеб, цинги 100-ялде бахараб гъурущ кьунани сахӀалъе гьеб лъикӀаб букӀина. Щайгурелъул гьеб гӀарцудалъун жакъа къоялъ мискинзабазе, факъирзабазе пайда цӀикӀкӀараб бугелъул. Амма никерго мазгьабги, имам Маликилги, имам АхӀмадилги мазгьабалда рекъон рокь кьезе бихьизабун буго. Гьагъаб кӀалбичан къоялъул сахӀ тӀалъизе кканани шартӀ буго, гьагъав чи бусурманав вукӀинги, Рамазаналдасанги Шаввалалдасанги дагьаб къадар гӀаги гьагъав чиясе щвей. Масала, Рамазан моцӀ иналде, ай, кӀалбичан сордо, гӀидалъул сордо тӀаде щвелалде чи хванани, гьесдасан сахӀ бахъизе кколаро. Амма кӀалбичан къоялъул, гьагъаб кӀалбичан сордоялъул, гӀидалъул гӀуж щун хадуб, бакъ тӀерхьун хадуб гьабураб химералдасанги бахъизе кколаро. Гьагъаб бакъ тӀерхьизегӀан цебе гьабураб химералдасан бахъизе тӀадаб буго. Бакъ тӀерхьун хадуб хварав чиясдасанги бахъизе тӀадаб буго. Суннатаб буго гьеб кӀалбичан къоялъул сахӀ бахъизе гӀидалъул как балелде цебе. Амма Рамазан моцӀ байбихьаралдасанго тагӀжил гьабун, хехлъи гьабун бахъизе бегьула никер мазгьабалда. Карагьатаб буго гьеб гӀидалъул къоялъул ахиралда щвезегӀан нахъе бахъизе. Гьелдасаги нахъе бахъизе, бакъ тӀерхьизегӀан тун хадуб бахъизе тезе, гьеб хӀарамаб буго, гӀузру батичӀунани. ГӀузруги букӀуна, жиндир боцӀи аскӀоб гьечӀунани яги мустахӀикъал чагӀи ратулел гьечӀунани. Гьеб кӀалбичан къоялъ бакъ тӀерхьаралдаса хадуб кьезе нахъе бахъанани, гьев чи мунагьалде ккаравги вукӀуна, гьесда бецӀизеги тӀалъула. Гьанже сахӀ кьезе кколел мустахӀикъал чагӀиги Къуръаналда рехсон руго, факъирзаби руго, мискинзаби руго, налъукье хӀалалаб жо гьабизе налъукье ккарал чагӀи руго, цӀи бусурманлъарал чагӀи руго ва гьел гурел цогидабги микьго категория гӀадамазул буго, гьеб гӀалимзабазда цӀехун, имамзабазда цӀехун лъазе гьабе. Кафурчиясе гьеб сахӀ кьезе бегьуларо, гьединго гьитӀинаб химералъеги жундуца ккурав чиясеги кьезе бегьуларо, гьел кӀиялго гьезул жаваб кьолел, гьел хьихьарал гьезул вализабазе кьезе ккола. Бечедав чиясеги кьезе бегьуларо гьеб, кьунаниги гьеб щоларо, гьединго закагӀат бахъулев чияс хьихьизе тӀадал жиндирго химер бугонаниги, балугълъичӀеб, эбел-эмен ругонаниги мискинал, жиндирго чӀужу йигонаниги жинца хьихьизе кколей, гьел чагӀазе сахӀ кьун тӀаса кколаро. Гьезие кьезе бегьуларо факъирзаби, мискинзаби абураб цӀаралда гъоркь. МустахӀикъав гурев чиясе гьеб кьолеб бугонаниги, босизеги хӀарамаб буго закагӀат, сахӀ. Гьединго гьесие, мустахӀикъав гурев чиясе, кьезеги хӀарамаб буго. Гьединго хӀарамаб буго гьагъаб жинца сахӀ кьурав чияс гьагъаб сахӀ, гӀарац, никеца кьураб жо, гӀасилъиялде, мунагьалде буссинабизе букӀин лъарав чиясе кьезеги. Аллагьас никер рахъарал сахӀалги, ккурал кӀалалги, гьабураб кинабго гӀамалги къабул гьабеги. Гьаб гӀид абураб жо буго, гӀада ягӀуду абун, щибаб соналъ цӀияб-цӀияб рохелгун тӀаде бачӀулеб букӀиналъ гӀид абун цӀар тараб жо. Гьедин рохалилаб гьеб къо рохалиде тӀамизе Аллагьас никее тавфикъ гьабеги, тӀасе-тӀасеялъги рохалиде тӀаде бачӀине хъванги батаги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.